Йишна кандидат. Вакани гёрюшле хера шад ыхьа. Гъу аркӀын халкъака маслагьат вухьа. Йыгъни йаӀхъе эле юшан зы ыхьа. Зас ыккийкын эй йишна кандидат. Фикир гьаммаше ики йишни халкъахъа. Гьалал зегьметка гъуе кирмакъа. Ихьесын муьгьуьббат-гьуьрмат ыб вакъа. Сабыр кай ки йишна кандидат. ЙикӀбишни халкъакъа гъу хьинин духба. Вухьа йынгъа шакъа ши векӀе югба. Джан сагъда, йикӀ шадда гьаммаше тохба. Гьакъикъат дих экир йишна кандидат. Халкъан водун-дешин джуле джад ацӀа. Элен югун-писин югда хъивоцӀа. Дуьнйейни ишбишин маълумат ацӀа. Миллет еду гитху йишна кандидат. Кечмиш меки сасавак легьеженгъе. Лазим дешра ийкар гелби гьеженгъе. Къабыл деки йаӀхъыл джар гъу гьеженгъе. Фикир пис хъыма йишна кандидат. Йизда йыгъна халкъе сечмиш има. Фырсант васха гитху чӀиел гимаа. Джуна джуке чичемака хъимаа. Иш манке авоказ йишна кандидат. Ихьесын сагъын джан, сабыр ыд эсас. Башта викей фикир инсанна сазас. Гьаманкени ишбы биккирда хъаас, гъу элгъечӀу ыккан эй кандидат. Кок гъалебчу бутагъылхъа хыл маа. Гойне пашмал ихьес, тахсырбы саа. Джусна гьуьрмат вудже къазанмишаа, халкъе юзу агъа йишна кандидат. Къоншу ыккийкне ки не асна шана. Алкъуйни ишике агъивше маъна. Даре инсаныке гьаманке джана. Халкъас кумак ваке йишна кандидат. Дуьнйейни ишбишин водун зы откӀун. Иеси михетта фикирес откӀун. Гьавас закъа ыхьа, тариф зы откӀун. Иншаллагь, элгъечӀе йишна кандидат. Халкъани иджласна депутат ихьес. Къаван джига элен ыхьа мекӀ ихьес. Эре гьуьрмат йишни гьаманке дихьес. Ишин шадра ихье йишна кандидат. Къайгъуя халкъани гъу гьаммаше ихье. Эсас маслагьате къоркъура ихье. Дуьзини джавабыс разийра ихье. Аллагь гъудж рагьимкар йишна кандидат. Уьмуьрна джегьил вахт ишин къагьвас. Фикир гъу гьевели гьарини карас. Сесбишна гьима гьазырба шивас. Гойне йыхъ сими кал йишна кандидат. Инсанле хъимайкьан, Аллагьле хъаӀкьне. Халкъе гъу лазим ки гежде ки гьакӀне. Хаиш биккир дей ишиле акӀне. Эйин бы йыгъни ме йишна кандидат. Гьовуйин ши шукур гьее Аллагьилесна. Дешна вакъа гойне борджбы хъилесна. Жожол башта вуке гьуьрмат элесна. Маджлисын ярашув йишна кандидат. Шас ыкканна ваке депутат ыхьай. Миллетбишни оьгее игитра ыхьай. Аллагь йыгъни сурал гьаммаше ыхьай. Уьмуьр шадба выхье йишна кандидат. Илдиркыр сасанлы улаппи гийсан. Башта ихье югра вужмана инсан. Фикир сакит явку, рагьатра гъийсан. Халкъас рагьим ваке йишна кандидат. Югун маслагьатбы халкъе хъаады. Вахтал даиманбы чичилхъа сады. Негьуди йижирни фикре хады. Умуд ваб аб шакъа йишна кандидат. Халкъе хеппа гьуьрмат ацӀал ыд вакъа. Вор экир къайгъуйна йишни халкъахъа. АцӀалка игит гъу гьир хирмахъа. Джавабыл уляз гъа йишна кандидат. Зас ыккан артмишхье ишбишин сай. Эхенге эбаки гьар инсаныс пай. Гьакъикъат деш экер гъу йикъ йизтай. Чалышмиш ихье гъу, йишна кандидат. Замана къабы писба, вахтыб четинба. Халкъын яшайишид хъыхьа четинда. Миллет умудука авху етимба, халкъыс фикир гьевле, йишна кандидат. Негьудун оьлкений нишикий акар. Яшайиш югданий водний гьар са кар. Муьгьуьббатний халкъе, ки ыкканан кар, манышис идяхъ гъу, йишна кандидат. Инсан джуни ишил ворхье дойика, халкъе гьуьрмат вихье мекеб вайика, рази ихье ва совайни пайика, темеле гетьвде, йишна кандидат. Инсан ворна халкъе фитна абаччи. Даман хенгеде джу шалвар къабаччи. Фикри асланар муддам шабаччи. Сагъ ихье экъана, йишна кандидат. Акал акӀвалхьа инсанни акка хъимаа. Аллагь йикӀе аккъе, писин гьимаа. Вайис инсан ёкъ суралхъа симаа, манке югра ихьес йишда кандидат. Миннаткар инсаныс югъугъу гье. Дари ар ахуна яхъ къилхъа гехье. Къочъат гурун накъыш ахени хъе, югвална авхас йишда кандидат. Устайын гьар джуваб халкъыс несият, инсаныхъа вихьес ыккан васият. Мумкин дешна бадал гьаас хасият, халкъын гъу башдара, йишда кандидат. Ушахыс, къасынгъус гьидикар эхьан, миллетни доннухъ муддам чак хъехьан, чалышмишхьи гьийкара сарынгъус гехан, дараджа оотӀ ихьес, йишда кандидат. Халкъыс гьаас ыккан ненимий эхьен, са-са вод фикре йигъ иес дехьен, чалышмишхьес ишбишин хъехьен, тарихе до ахвас, йишда кандидат. Бейнеехъа писин оьгейджа саан, фикрехъа муьштехъа югда багьан, мани кара шенве негьуд ныкъан, натиджа арыв ше, йишда кандидат. Шаирын шеирбы ядигар ихьес, маънайике ачини разийба вихьес, мегьрибанба сабы са джигее вихьес, гъунар шакъа, шина бака, кандидат. Бейкара юшанмехьи до къазий аккас, шавун невебише тарих ша аккас. ЙикӀедын кок лакви лезимда къаккъас, ачухъа халкъыхъа, йишда кандидат. Мескенни ижласе са джигее шакъа, гьаррина вушхьини ыккана джакъа, иншаллагь, гъу илгъечӀес мани джигеехъа, Аллагьни кумагыка, йишда кандидат. Гъариб инсан мысаджад гвакан гьимаа, Юсуфана къисмат валхъа симаа, гъу терсынан гьа джулхъа къимаа, манчике кар дехьи, йишда кандидат. Гьар лезимни вахтал чоджука ихье, дагъамни йигъыл даягъ гьазира ихье, ишил гьамбазыка къоркъура ихье, чоджвална авхас, йишда кандидат. Карваныке къирагъылхъа къемехьи, элей ихьес ыккан цимис къемехьи, достан джуваб аккъы пашмара мехьи. Игьтибар ихье, йишда кандидат. Ешлы инсаныке ихмилийхъа маз, сапарылхъа ыкканкъе иккикле гьамбаз, гьуджатеехъа эмакка гъалерше къанмаз, кар ацӀахьа югда водун, кандидат. Акал хъарына къабыл гъу гьее, джамаатни загьматее иштирак гьее, дуьнйайни ишбишда къайгъу гъу гьее, иш кокале авкъи, йишда кандидат. Элес хайирдешин калле симаа, чалышмиш хьи халкъе писин гьимаа, йигъын тахсир берул хъа къимаа, гьуьрмет халкъе вихье, йишда кандидат. Шаирын бош халкъе къоткуйн овай, эле гьуьрмет вухьай Аллагьын гьовай, гъалика овай, хылека хъовай, иес геха водун, йишда кандидат. Йизын дилег водун суьл халкъе ыхьай, вирыгъ шалхъа гипху оот аяз ыхьай, Юсуфын шеирбы къаткъы кеф ыхьай, хыл хылехъа гьеле, йишда кандидат. Сагъ ол.